Hai, balasut angat andau dunia. Puna mangat sambil merokok, banyak pemandangan. Hei, ela-ela ya, puna mangat andau tuh. Ampi jaka nanjung te, tas ampi. Biling-bilingau ndai. Alai gawi. Nah, nakau nanarai jituh lah. Tapi itah sebagai kalunen te ela berprasangka buruk. Hoi, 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 hetuh. Hetuh, hetuh. Hetuh loh, hetuh, hetuh. Iya lo, ikau, ya hetuh lo. Hetuh, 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 hetuh. Ya, balas, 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 balas. Het. Sebelum masuk rumah Sultan, sesuai protokol COVID-19 pemerintah Palangkaraya, silakan Anda cuci tangan di belakang. Narai gawim sare-sare kanih endau? Hah? Narai gawim? Punduk, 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 punduk. Narai jituh tuh, narai, narai? Jituh nah. Iya, pander tuh te dipapua, papua, papua, papua sama kilau lebih sumping. Jituh nah produk. Oh, produk. Yo. Produk narai tuh? Produk akan pijit. Memperkuat? Beken. Oh, akai. Pijit. Memperkuat. Oh, pijit. Ya. Pijit-memijit lah. Ya, pijit tuh. Oh, iya, iya, iya. Narai pijit anu kau jual sama kau? Je jual tuh adalah alat pijit akan pinding. Oh. Puji lah mahining? Aduh, pinding ai, puji alat pijit akan pinding. Ada mahining kan? Iya. Tuh, bahalap tuh akan kare menghilangkan stres. Musim-musim corona jituh kan ada stres. Oh, mun aku dia. Sultan masa stres musim tuh. Are, coba lah Ma Sultan lah. Oh iya, tau, tau, tau. Awi ikau je Sultan auh uluh nah hetuh lo, iya. Komplek hetuh lo. Iya, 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 iya. Ya. Nah, tuh tege due produk. Narai akan produk pijit, pijit pinding dengan pijit kuluk. Pijit kuluk. Pijit kuluk? Iya. Pijit kuluk? Iya. Kuluk je kueh helu? Kuluk je hunjun. Oh, iya, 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 iya. Itu salah kuluk kan. Iya. Dia mangan. Iya. Tuh. Dia mungkin lanjut sama lanjut berperang kan. Iya, oke. Ayo, iya. Iya. Terus, terus, terus. Kareh anu, handak nyoba akan Ma Sultan lah. Nah, jituh produk kamu nambah halal. Bro, amun bukan boleh ketawa tuh lah. Iya. Asal produk tuh bara kueh? Asal produk tuh bara Singapura. Singapura. Singapura tukep Mangkatip kan ya? Wah. Tukep te Mangkatip. Ikau tuh uluh eksportir, importir atau uluh Ngaju ikau tuh sebenarnya? Due-due. Oh, due-due. Iya. Iya, iya, iya. Eksportirnya ada. Iya, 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 iya. Nah, terus, ya. Terus, terus, terus deh. Jadi tuh kare, awi luka, tau bahali itah muka. Ya. Karena apa nah, tege khusus kare muka. Khusus. Tege kode ah, kode. Jadi dia tuh misal kare jual muh dengan gitu-gitu lah kom. Orang sana koper. Iya. Oh iya. Sebenarnya aku tuh are pang koper canggih bara jituh. Iya lah. Ayun Tony Stark. Oh, iya, iya. Teknologi Tony Stark te je pang melai Iceman. Oh, Iceman lah. Iya, iya. Iceman. Iya, Tony Stark lah. Iya, Tony Stark. Ya kan Tony Bapanton. Eh, iya. En te kare, en puji dia ikau anu, narai te, uluh-uluh jual kutuh nah? Amun uluh jual kutuh te rancak ih pang sebenarnya. Cuman aku te terkadang tau masi gitu kan. Iya. Tapi amun diproduksi te ya oke lah. Itu. Yo, yo. Tau apa ya kah? Tau. Oke, oke. Kareh helu aku manu kode helu lah. Oh, iya, oke, oke. Harus. Tuh, te kode. Eh, helu, kai, dia rusak hampir, kai, ikut yang hampir rusak, kai. Ya. Oh, rusak lah. Kamu sih, sing fatal, kai. Eh, nah tuh muka. Oh, iya lah, Ma Sultan lah. Yo, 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 yo. Nah, tuh, kareh tau mancuk urung. Boh. Eh, lah, lah. Jadi, maparak lah. Dia maparak. Yo, yo, yo. Kita dia jituh. Jituh tau anu, bisa kare encok jituh. Oh, iya, iya. Jituh nih. Kare maparak tuh. Nah. Dia, amun je kukau, pina melai pasar kia are jual lah. Dia jituh, spesial jituh. Oh, spesial. Yo, barang penyakit dalam. Dia. Oh, kayaknya tuh spesialis penyakit dalam. Spesialis jituh, ya. Jituh bara Tumbang Mangkatip. Hulu Mahuroi jituh. Oh, hulu Mahuroi itu Mangkatip lah. Iya. Aduh, gini ya, kok. Nah. Bo, bo, bo. Mijit. Oh, mijit kabuat lah. Iya. Oh, iya, iya, iya. Jituh hong kuluk. Je kau narai guna? Jituh akan mijit kuluk. Akan murut kuluk. Ayo, nyot kumaha te pehe mun tahan tuh dia lah. Oh, iya, iya. Nah, tuh masang ah. Sala, kai. Sala, sala. Tabalik lah. Iyo. Mapa sih ngaku je katawan tabalik kau nih. Kute. Oh, kute lah. Oh, iya. Tahan, tahan kayak catok. Tahan. Oh, iya, iya. Coba keme. Iyo, coba helu lah. Oh, iya. Coba helu lah, pikir helu lah. Ya, itu angkat lagi. Je kutuh ampi kata headset biasa ih je kutuh. Jatun kare pijat-pijat, nanjaru ikau tuh. Jituh nah, tau, Ma Sultan. Jika ikau dia meresapi ih. Jituh nah. Sangat bahalap jituh. Main jituh. Nih. Bahalap tuh nah. Wah, wah, wah. Tau. Helu lah. Heh, tege anak kurik tadi. Eh, tunggu, tunggu. Tunggu. Tuh, duk. Coba lah. Itah coba lah, Ma Sultan lah. Coba produk tuh. Nah, tuh. Enak kan? Enak. Eh, Ma Sultan lah. Anak kurik gin mangat kua. Masa ikau dia tau meresapi? Tuh deh, coba tuh lah. Eh, tuh. Coba, yuk. Sala, oh. Wah. Nyium. Nah, Ma Sultan lah. Nah, jadi mili dia? Oh, jadi nah jaka te tau. Coba helu. Coba kode helu endau. Duh. Puti doi, bajar kenapa kode. Muka kode sing catok endau. Nah, tuh. Pijat telinga ai. Bocil. Itah pulang, Bocil. Dah ada setengah tuh. Tenang aja tuh. Helu, coba aja jituh. Eh, sala. Tuh, amat sehat ikau tuh. Akhirnya itah menipu Ma Sultan te lah. Yap. Iya, sip, mantap ikau. Ya, sip. Kareh ndai itah jualan je beken ndai. Nah, Mama Sultan te bangkrut lah. Nah, hebat ikau, hetuh akam. Dia akam lah. Ih, katipu nah aku te endau, heh. Leha aku handak mili taluh kilau te endau, aduh. Aduh. Aduh, nah. Amun dia sala aku ingat jam je te endau. Kilau jam manuk Malik. Oh, gitu. Iyo, iyo, iyo. Ikau cuci tangan nah. Sebelum balua huma, setelah balua huma. Yo, yo. Pokoknya sebelum kuman, sebelum narai lah, rasih-rasih. Yo, yo, yo. Dan, yo, dia barasih. Yo. Singi Umai kareh. Yo, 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 yo. Oh, duan sabun jituh. Yo. Wah. Nah, itah duan secukupnya. Kutuh ije. Kau payah kueh helu lah. Yo, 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 yo. Nah, yo. Tore itu. Yo. Empat kali lah. Yo. Telu. Sila hindai. Sama kute kia. Yo, yo. Limbas te mengunci. Sewu te. Te lah. Dia jadi ngunci patunggang dia. Ha. Oh, yo, yo. Nah, limbas te ibu jari. Yo. Je kueh anak kau, itu indu kau. Tuh anak lah. Oh, iya kah, yo, yo. Limbas te kuncup. Kuncup. Oh, nguncup lah. Sama kilau kambang nah. Iya, betul. Helu lah. Sebelum te lapas jam. Iya, tau, iya, lapas jam. Kilen? Kareh anu, jam ah rusak. Kana danum lah. Kana danum. Oh iya, betul, betul. Oke sih. Nah, kalau bujur, iye te no Malik kia, aduh, heh. Tapi ku handak ih ku mili te. Heh. Puna marapus kia kareh keme yang ku supa hindai, heh.